Ritorna in onda Casa Stipancich. E quei visavì. Ma i muli qua visavì, questi... Sì, Ciano, i muli che sta qua visavì. Ah, ma xe per quel alora. Se ciama visavì. E po bon, cusì, insoma. Cusì? Sì. Ma scusa, ma cusì come? Cusì, cusì come che xe, no? Ecolo, ga risposto in automatico. Eh, cosa te ghe vol far? Ah, gnente mi. Sarà tuto inborezà, inpicià, che semo soto carneval. Te disi? Xe sempre là su quel. Sì, ma no, me ga contà Marino che xe anca ndà in giro vestì, anca ieri. Ah, beh, sicuro no va in giro nudi. No, ma no, vestì de carneval. Ah, ma xe carneval sto ano? No, cioè, sì, no xe sfilate, robe. Ah, eco. Ma comunque xe carico de gente, de fioi, vestì in giro, che festegia. Ah, beh, bon, se ghe va anca de festegiar. Ma sì, carneval xe carneval. Ah, beh, come che Pasqua xe Pasqua e Nadal xe Nadal. Sì, ma el carneval xe bel, se tira le serpentine, i coriandoli. Con i... Sì, Ciano, i coriandoli, quei là. Ah, beh, bon, sarà. E po xe tuti co le mascherine in giro. Bon, ma quel ghe jera anca prima de carneval. Ma no, ma no, no quele mascherine, quele de carneval che se mete indoso. Ah, e le maschere, quele? Sì. Sì, bon, a proposito, Brian, de cosa te ga vestì sto ano? Ah, ugual, steso vestì de l'altro ano, praticamente. E da l'altra parte. Loredana, scusa. Un atimo, speta. Sì, sì, quando te par. Ecome, dime. Scusime un atimo, ma cosa xe sta spuza? Ma che spuza? Ma no te senti? Ma xe un odor forte, come de magnar, come de, no so. E con tute le mascherete te senti anca i odori? Ah, sì, no te senti? Ah, ma go capì, ma no xe spuza, xe profumo. E de cosa, scusa? Eh, che stavo fazendo fritole, crostoli, un pochi de dolci, cusì. Ma perché? Perché xe carneval, xe normal. Sì, go capì, ma te sta facendo una fumera in casa. Eh, amore, go de frizer, no poso, se no come fazo? Bon, dai, deso vado verzer un poco le finestre, cusì arieggia. No, no, no sta. Perché? No, no sta verzer le finestre, che dopo entra el virus. Ma dove entra? Qua, in casa. Sì, bon, ma verzo per arieggiare un atimo, no sarà là pronto che speta che verzo per entrar, no? Eh, ma no se sa mai, el virus xe ancora in circolazion, semo ancora in stato de emergenza. Bon, ma xe carneval. Eh, ma el virus no fa ferie. Eh, go capì, ma se xe per quel gnanca ti no te fa. Eh, ma mi go de lavorar. Sì, sì, so, guai tocarte el lavoro a ti. Eh, Loredana, xe dele robe importanti nela vita. Ah, sì, bon, ma xe anca altro, eh. Altro? Cos'altro? Eco, bon, lasemo star, go za capì. E bon. Scolta, ma te vol un par de crostoli, de fritole che go fato? Xe ancora caldi, sa? Oh, no, no, mi no magno quele robe. Perché? Boni, sa? No, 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 no. E cosa xe mai? Semo a carneval. Indipendentemente dal carneval, tuti sti friti fa mal al fegato, fa vegner el colesterolo. Eh, deso par do fritole. E po xe pieni de zucari, che alza la glicemia nel sangue. Bon, bon, ma alora no te vol gnente? No, no, mi proprio no. Ah, mejo, cusì magno mi. Bon, alora va in giro un poco vestì de carneval almeno, no? A parte el fato che mi no vado in giro a rischiar de ciapar el virus con tuti sti asembramenti che xe in giro, tuti senza mascherine. Bon, ma a l'aperto no cori, eh. Ocori sempre. Sì, sì, bon. E po comunque mi no me vesto de carneval. Ah, no? No, no. Ah, me pareva che te son conzà tuto l'ano come un... Era Casa Stipancich. E quei visavì. Che praticamente xe quei, Gian, Gian, come se ciama? Con tute quele mascherine indoso, no? Sì, bon, ma no xe solo lui, xe anche la Loredana, no?